Na·simang sakantikon rimchaksoenga, na·tari video mingsa na·simangna namnamgipako ra·baiamo. Na·simang videoko bone nina, aibo indigimina ada Jonsengko anga challenge ka·atna gita sikenga. Custom-namo kal·e nina gita sikimna ka·dongode kal·e nikanima. Dibang angade da·burude kal·jajok, maina ja 3 ja 4-rang gap-ing jok kal·arangan dongjajok. Rank-koba ra·bijajok. Obo jokmo rank-koba ra·bijajok. Na·song game-an kal·jasenaba donga, game-de kal·angade. Sipsen kal·amo game-rangkode. Iani bang· game-kode aji kal·gijai bang·gija. Jaha kal·jeng jok. Kal·amo jeng jeng dake. Evo gun rangsa dongja anga, namnama. Bol donga ia. Nagai dongja. Ia donga. Ia donga. Dongja gun-an naman. Adi jawakta top up ka·e jakkalbaja iban an·tang an·tang samo. Kal·aniko free spin-rangsa barangde. Amo kal·a dongja angade. Iaba free-sa. Iade hirik nemo. M10-ba dongja. Oya jak pina kerja. Jak skill mamung gun dongja. MP40 iako jakkalbata adi, uarangna bate, uarangna bate. Ia one number taro. P90. MP5. Thompson. Double Vector. Kal·achim sotsni dok ong·pilahangaba kal·ara. Nemna like-ara 7348 ong·amo. Akoba dakchera kal·engjokaba. Osa kal·a dongjajok. Isingba sakanti on mitela. Da·alni video jiwa sanong ajok indigimina changkipana na·simangna ra·batagen video. Custom kal·arangko na·simangna reaction kal·na gita na·simangna ra·batagen nikoma. Da·alde mamung kal·at jawajok. Kal·na gita na·simangni ada Jonsengko challenge ka·atna gita re·baamo, kal·e donina. Changba changjaba mo angaba, gue nipanani bao. Jakchisa, jaksatproba maina kal·arang rojok gudagba kal·e donsiaba. Bye bye, bye bye, bye bye, bye bye.